Площадка вылын велись оссис межмуниципальнӧй фестиваль «Акань». Видзӧтны аканнезлісь шоу тэрмасисӧ пырся участниккез. Этӧ челядь саддэзісь воспитанниккез и школаэзісь велӧтчиссез. Быдӧнныс нія ёна видзчисисӧ этӧ мероприятиесӧ. Учӧт пиэз понда сія нимлун моз дона. От имени главы города Кудымкара Ивана Дмитриевича Мехоношина примите поздравления с самым замечательным праздником всех детей планеты. Дорогие ребята, мы вас любим. Дорогие родители, дорогие бабушки и дедушки, любите своих детей. Находите хоть одну минутку для того, чтобы дети были всегда с вами. Гажӧтчӧмлӧн программа кӧсйис уна вильсӧ, бытшӧмсӧ да бурсӧ. Челядь понда ӧтӧрын оссисӧ быдкодь орсан площадкаэз. Увлекательнӧй занятиеэз видзчисисӧ быд учӧт гӧсьӧс. Быд возраст понда организаторрез лӧсьӧтісӧ торья конкурссэз. Мед челядь асланыс вежалунӧ вермисӧ гажӧтчыны вит балл вылӧ. Давай, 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 давай! Сідз кыдз фестивальыс эта аканьлӧн и главнӧй геройӧн лоӧ кукла, игрушкаэз эстӧн вӧлісӧ представитӧмӧсь быдкодьӧсь. Керисӧ аканнесӧ не только округись, но и ордчӧн куйлан районнэзісь мастеррез. Этӧ гӧрддзӧм, рисуйтӧм, лепитӧм, вурӧм и быдкодя мастеритӧм куклаэз. Праздник вылӧ вайисӧ и быдкодь мӧдік орсанторрез. Но дзир сійӧ, мый радейтӧны челядь. Орсӧм коста быдӧннысӧ гажӧтісӧ сказочнӧй персонажжез, мультфильммезісь тӧдса геройез и ачыс Акань. А культурно-деловӧй центр пытшкын учӧт гажӧтчиссесӧ видзчисисӧ клоуннэз. Театрализованнӧй представленнё бура лэбтіс видзӧтіссезлісь настроеннё. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.